MMK írói. Mising Dírbí Kébang írói. Mising Dírbí Kébang írói. Mising Agom Kébang írói. Lokké Berbhanga dolung lokké gídung. Odokké lupa lumalo ngo silong sampé nagaké Mising meeting no gídung. Odokké sirupé gíla যিখিনি knowledge পাইছোঁ, gyan ém ludu ji ngo. Appíngém kumrumsudung ngok Atara YouTube channel lokki. Ngo supak dung sé kaisa ajjo ko computer dukan ni so jirai sugela sokké vlog dém start konna mardung. Ngolukké suiro Dhemaji sé ngolukké TMPK lokké meeting ektang ko patidung. Odok légapé suiro vlog sém modung dekhai na, nolum dekhai na légapé. Supak mane so ajjo jirai sugela ngolukké dress kírísém mane ajjo ko gédung. Gela rok ngo mane school so, college lokké gédung. Olok ngoluk Dhemaji Commerce College lokké, olokké gela supak ngolu kangkol gelat kolopé. Olokké video miskin mapé, katu duto. Olokké supak ngolu Vishal Market kíta gong, Vishal Market to supak puja okké, mane puja ro yampo gong bíla, mane ajjo okké offer ém gong bidung to apuna gela aye. To Vishal Market to offer ém mane ajjo ko bigal manung galug attaré ba jikunu attaré me sokta aye. Guys, orokké sop kuta bang ngolu pati ko rui sop, ngolu baru sop ngolu dekhai diye. Upa gela ngolu gela baru sop. Kuta bang dori dua, ala ona. Ala mane tin ngolu pati ko. Dhemaji Court Field. 15-20 বছৰ আগতে তথাপিও গতিকে মানৱ সম্পদটো গঢ়ি আপোনালোকে জড়িত পায়, স্কুলকে আদি কৰি পঢ়াই মাষ্টৰ কৰি দম লগতে পঢ়াই মাষ্টৰ কৰি দম thapina turidam puraina master ko bipayana. কেনেকুৱা skill ko no. Írói. MMK írói. Mising Dírbí Kébang írói. Mising Dírbí Kébang írói. Mising Agom Kébang írói. Mising Agom Kébang írói. Mising Bane Kébang írói. Mising Bane Kébang írói. Mising réngam írói. আহিব। Nota Anchalik lokké Berbhanga dolung lokké gídung, odokké lupa lumalo ngo silong sampé nagaké Mising meeting no gídung, odokké sirupé gíla যিখিনি knowledge পাইছোঁ, gyan ém ludu ji ngo সঁচাই বহুত ভাল লাগিছে, odokké TMPK, MMK, TMMK, odokké kébang kírí বিষয়ে ngo supakpé একো জ্ঞাত নাই, ngo kinmangai da. Émpidaggom ngo সংকল্প লৈছোঁ, প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, ngo kinpaye, kinyéru. Odokké future যিমানখিনি পাৰোঁ ngo হাতে কামে আপোনালোকৰ লগত লাগিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Odokké régama, ngolukké dolung lo ngolu ajjo rokko kindung, TMPK émna ngolukké সংগঠন ko dung, odokké ainé ageré ngolu ibodag émna sin kindung, émpidaggom ngo gímangai silong first gídung, odokké ngolukké dolung ko, sékai jodi aimané agerém gerdo mílo ngolu TMPK gíkumsula bulum luyirkab ludo, aru édém pésin akké aidung ku sékai ané apong jodi lurík sumílo aimané ager ko gerdo mílo luyirkab ludo. Odokké supak sin, dolung lo school kedudo, ngolu graduation né MSc, BSc, jodi porina ko kame jodi sakori nibonua dumílo bulu, odokké ngolukké এজন, Sunil Pegu sir buludagai, je, saki ko jolai mílo, aru saki dém, এটা সময়ত mitpakdag tulang pílík ma mílo, Gotike tulang dém ngolu সময়ে সময়ে pílík timílo saki dé dortil duyé, পোহৰ bitil duyé. Gotike ngolu new generation é ngolu sin lagitil dupayé, odopag turyaryé. Odokké ngo sin যিমান দূৰ পাৰোঁ ngo লাগিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দি ngok lupénamém sokkolok luduku. ধন্যবাদ। Mimé Kébang aro. Rokké sin aro Mimé Kébang lupéna durmudo.